Tlul daki, ur tettmeslay taqbaylit. Waqila yemma-m neɣ baba-m d taṭelyanit neɣ anwa? Yemma. Yemma d taṭelyanit, baba d aqbayli. Tlul daki, ur tettmeslay taqbaylit. Aḥulfu-inem mi d-teẓriḍ Ayt Mengellat? Azul, azul fell-awen, ass-agi ad sɛeddiɣ une bonne fête avec l'équipe Ayt Mengellat. En plus, azekka tafsut, so yelha bac nekkni ad nemlal kif kif. Bac to honorate tafsut. Je pense aṭas-agi Ayt Mengellat ur t-yessin ara deg Marikan. So, yelha bac neẓra la community, bac neẓra la chanteuse-nni, ccɣel yelha, ccɣel nekkni ixuṣṣ la community-agi di Marikan, ccɣel yelha, it's very nice. Tanemmirt-im aṭas, aṭas. Ṣaḥit. Qqim di talwit. Ulac ayen. Tanemmirt-im, taqbaylit-im, ackit. Ah, ẓriɣ. Practice kan. Ilaq kan ad toujours. Semḥa kan. Ṣaḥa, tanemmirt-im. Ṣaḥit. Ayyuz. Merci, ayyuz. Ṣaḥit. Qqim di lehna, iḍ ameggaz. Isem-ik? Isem-iw Derek. Derek. Ansi-k? Ansi-k, si Luleɣ di New Jersey, Amrika. Di Marikan, ah? Acḥal di leɛmer-ik, ma ulac aɣilif? Sɛiɣ 32 sna. D acu txeddmeḍ? Xeddmeɣ di New York, xeddmeɣ senior director di New York. Senior director, d anemhal ameqqran. Acu yeǧǧan Derek yessen taqbaylit? Amek armi d-ɣur tessen taqbaylit? Almi sɛiɣ 7 snin, tusa-d setti ar Marikan, teqqim yid-neɣ nus aseggas, après, bessif fehmeɣ taqbaylit. Setti-k tusa-d si tmurt n Leqbayel. Ansi d-ɣur si tmurt n Leqbayel? Tusa-d i taddart n Tanxlict. Tanxlict i d-yezgan deg Tezga juste à côté d'Aɛzugan. D'Aɛzugan. Tura, wigad i ɣ-d-yettwalin, ma tsellem Derek, yenna-d setti, ad tefhem belli imawlan-is d Leqbayel, mačči d Leqbayel. Baba-k d yemma-k mačči d Leqbayel. Ah, mačči d Leqbayel. D acu, d anwa, d Marikan? Yemma d Tamarikanit, baba d Akulumbi. Donc yemma-s d Akulumbya, baba-s d Amarikani. Mais ayen i d-teqqareḍ jeddi? Melmi lliɣ d amecṭuḥ, adoptini sin medden n Leqbayel. Donc, tfehmem tura anda xas isawal ɣef setti, axaṭer asmi yella d amecṭuḥ, tṛebba-t-id yiwet temɣart, d sin Leqbayel, ladɣa tamɣart-agi, d acu i k-yeǧǧan tettmeslayeḍ taqbaylit, neɣ akka? Ah, annect-agi. Waw! Tanemmirt a Derek, aṭas, aṭas.